Kurmancî, ma ne sora ne goranî, ma ne esîr ne bindestî, ma ne lehçe ma ne dewî. Ma Zazayî, ma heyênî, Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî, Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma ra vonî şima komî, pancês milyon ma Zazayî. Dest xo bidên deston yobîn, bi hevaltî, bi biratî. Ma Zazayî, ma heyênî, Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî, Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Mersin, Çolîg, Darê Yenî, Xarpêt, Çingîz, Çermûxanî, Sêwreg, Hezro, Varto, Mutkî, Licê, Bucax, Argowanî. Ma Zazayî, ma heyênî, Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî, Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Sulaxona, Pitirgera, Palo, Dîcle, Aksaraya, Arcak, Sason, Ardahana, Sivas, Palo, Erzincana. Ma Zazayî, ma heyênî, Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî, Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Gelê omazon, dezon, mîyemonon, wayon. Ma hênê omê şewê yenî sêr ekran Zaza televîzyonî. Şima eka cê xwu di roniştê, qe îstirahet xwu mexerepnên. Ma ete şima r dîyaron von qirban, kêf kêf şima o. Her şî ma qey şima kên. Qey zon xwu, qey miletê xwu. Ömşüz çar heb mîyemon ma degerlî, ma ömşkê misafir. Di heb mîyemon ma dîyerbaz, yo Murat Çiftçi. Tiya Solaxon ma ra, yo zî şima heme şinasnên. Ma lomê yi vaj, eceba malum Hesen Berdibek, Hesen Berdibek, birê Reşber Ezîz, Allah rehmê xwu pê ker, rehmê merdon, rehmê Allê merdon şima hemir yiz. O di hêb iz mîyemon ma, yin dîyaron nîvon ömş. Yo reîs ma Solaxon, belediye başkanî ma Solaxon, ma zazakî von reîs. Yo reîs ma Solaxon, Sayın Abdülhakim Yıldız. Êr ma nişkit, ena kültür merkezi xo ra mi çend dor zikir ke, mi va mar tahsis kerda, Allah tera razî b. Ma êr vêndê ci, wu mîyemon ma o, mîyemonê ku ma o degerlî zî, Fesih Zeki. Mi tera va, mi va, abi, valla ben hiç ismini duymamışım. Halbuki ben çoktan beri abimi tanıyorum. Abim bu akşam bize misafir. Enteresan bir şey. Bizim Bingöllü ama ne Zazaca biliyor, ne de Kürtçe biliyor. Hayatı yurt dışında geçmiştir. Değerli abim hoş gelmiş. Hoş bulduk hocam. Değerli abim hoş gelmiş, şeref vermiş. Sağ olun. Sayın Başkanım hoş gelmiş, şeref vermiş, elinde tutayım. Miyan xêr de, Allah razı olsun, sağ ol. Başkon ma zazakî cevap da la Zeki abim eve na kiz zazakî nizon. Ya, zazakî nizon. Abim tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Şeref verdiniz. Teşekkür ediyorum. Sizin gibi değerli bir insan, iş veren bir insan, Avrupa'da, Orta Doğu'da nam salmış değerli genç yaşta böyle bir insan Bingöllü olmaktan ben sizden gurur duyuyorum. Onun için sizi davet ettim. Ben sizi çoktan beri tanıyorum ama Bingöllü hemşerilerimiz daha fazlasıyla belki sizi tanımamışlar. Tanımayanlar da bu akşam sizleri tanıyacaklar. Tekrar şeref verdin, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Öncelikle size birkaç tane sorum olacak. Bu genç yaşta nasıl yaptınız, yani bu seviyeye geldiniz? Şöyle söyleyeyim. Ben ilkokulu köyde okuduktan sonra... Biraz ses verelim. Evet. Tamamdır. İlkokulu köyde okuduktan sonra, ortaokul ve liseyi Malatya'da bittikten sonra, İngiltere'ye gittim. İngiltere'de bir süre böyle restoran işlerinde çalıştım. Bir restoran işlettim. O zaman da... Garsonluk mu yaptınız yoksa direktmen böyle restoran alıp işlettiniz? Ben 5-6 aylık bir süreç, bile zorlu bir süreç, bir mutfakta çalıştım. Maşallah. Evet, ondan sonra bir restoran açtım. O dönemlerde de böyle 20 yaşında, 21 yaşındaydım. Ve çok... Kanada mı dediniz abi? İngiltere. İngiltere, maşallah, evet. O zaman da böyle 21 yaşında bir genç için çok büyük bir para kazandım. Vallahi hala da 21 yaşındasın başkanım, doğru mudur? Hala... Teşekkür ederim. 21 yaşında. Sağ olun. Sonra böyle İngiltere'ye gitmek isteyen bir arkadaşım vasıtasıyla gitmiştim zaten o zaman. Aynı arkadaş bir de geldi. "Ya bu Kanada'dan biliyor musun? Kanada'ya gidelim," falan. Ya dedim, "Git, bir virüs gibi kafamıza giriyorsun. İşlerimiz iyi burada. Hayatımız güzel. Nereye gideceğiz?" Ama bir virüs gibi olmuştu. Ben artık araştırmaya başladım. Ya ben nereye gideyim, bir Kanada'ya? O zaman böyle araştıracak şeylerimiz yoktu. Biz bu travel agency'lere gidiyorduk. Bir dergi mergi alıyorduk. Bu turizm dergileri var ya. Sonra oradan artık Kanada'ya gitme kararı aldım. Restoranımı sattım. Aldım 3000 doları. Diğer parayı da babama verdim. Artık dedim zorlu bir mücadele başlasın. Çünkü ben hiçbir zaman restorançı olmak istemiyordum. Hayatım boyunca hep aykırı davranıyordum. Bir değer yaratma peşindeydim. Ve bir restoranda da kazanacağım bir parayı ne kadar olursa olsun beni bir tatmin etmiyordu. Kanada 2002 yılında gittim. Bu zorlu süreci 3000 dolarla başladım. İlk gittim, sıva işlerinde çalıştım. Sonra kendi sıva işim, bir şirket kurdum. Yani North Amerika'da da büyük işler yaptık. Ve aynı anda şu an sahip olduğum uluslararası şirket Bernhorn Construction'ın 2007'de ilk hissemi almıştım. Bir şantiye şefi olarak 2003'te işe girmiştim. 2007'de ilk hissemi almıştım. 2017'de de yüzde 100 şirketin sahibiyim. Ve aynı anda da yönetim kurulu başkanıyım. Ve şu an Kanada'nın değişik eyaletlerinden Sağlık Bakanı, Savunma Bakanı, Eğitim Bakanı, üniversite okullardan olsun, apartman daireleri, iş merkezleri olsun. Ve aynı anda da son iki senedir Türkiye'de konut işleriyle uğraşıyoruz. Bingöl ve İstanbul'da ofislerimiz var. Ve Bingöl'de ve İstanbul'da 1000'e yakın daire yapıyoruz şu an. Yani Bingöl'de yatırımınız falan var. Var. Evet. Ne zamandan beri? Geçen sene bizim bir projemiz vardı. Kanada'da ödül almış bir konut projemiz vardı. O konut projesini her zaman böyle Bingöl'e bir vefa borcum olsun diye onu Bingöl mimarisine kazandıralım diye. Geçen sene 7. ayın 5'inde başladığımız bir proje bu sene bitiyor. Çok değişik bir proje. Mimari olarak akıllı ev sistemi, 3.60 tavan yüksekliği, aynı anda da 16.800 metrekare üzerinde bir kurulan bir yedi bloklu bir site. 16.800 metrekaresinde yaşam alanı olarak kullanıyoruz. Çünkü binayı koyduğumuz yeri binanın üstü de aynı anda yaşam alanı olarak kullanıyoruz. Çatı yok, ısıtma sistemli. Aynı anda sitenin suyunu da çevreyle dost bir proje. Aynı suyu tekrar arıtıp tekrar bahçelere, tekrar projede kullanabilecek bir şekilde. Biz bunun için Şehircilik Bakanlığı'na başvuracağız. İnşallah Kanada'da aldığımız bu ödülü Bingöl mimarisine de katacağız. Allah razı olsun. Eğer Bingöl'de böyle bir yatırımda bulunuyorsanız size ben teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş Solhan'a da sizi böyle bir çekelim mi başkanım? Solhan çok güzel bir Ben onun için sizi başkanla böyle tanıştırdım. Dedim ki Teşekkür ediyorum. programdan sonra diyalogumuz devam etsin. Aslında bizim ekip arkadaşlar herhalde iyi çalışmadılar. Bingöl projesini size verebilirdi. Şeyden önce. Bingöl gerçekten çok güzel bir proje. Valla bir haftadır Yusuf kulağımı götürdü. Ha Zeki abi dedim, tanıyorum, alalım dedim. Allah şahittir başkanım. Dedim başkanı biz getirebiliriz. Başkana yeter ki gel dedim, her yere gelir. Ama Zeki abi gelir mi dedim. Yakup abi dedi çok alçak gönüllü bir iş adamımız. Allah şahittir bu gelene kadar da ben kendim inanmadım. Ama size ben Bingöl halkı kadar teşekkür ediyorum. Ben Bingöl sevdalısı bir adamım. Seni öpüyorum ben. Buradan teşekkür ediyorum. Seni öpüyorum abi. Çok sağ olun. Allah yardımcın olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Yolun hep açık olsun. Bu genç yaşta yüzün hep böyle gülsün ölünceye kadar. Teşekkür ediyorum. Evet. Başkanım, bir sanatçı alacağım. Büyük soruları sana soracağım. Şimdi başkanı davet ettim. Siz hazırlık yapın başkan. Başkanı davet ettim. Dedi Yakup abi ben şarkı bilmiyorum. O zannetti ki şarkı. Dedim başkanım valla sana söyletmeyeceğim. Ya zaten 10 yıldır sana bir halay çektirmedik. Şarkı mı söyleyeceksin? Hocam, sizin Çok değerli bir başkanımız. olduğu bir yerde şey olmaz yani. Sizin olduğu bir yerde başkanın şarkı söylemez herhalde. Belli olmaz. Teşekkür ediyorum. Evet. Gelê omezon ma tirkî qal kerd, ma eka zazakî qal ken. Gerçî başkon ma zazakî qal ken, sualon ma tera zazakî persên. Zeki abi, çıka merdimê ku hol ya. Seni çok sevdim ben. Al, o zaman Kürtçe'de bize sohbet edeceksin. Tamam. Çak bir tane. Ya sen bir tanesin. Allah yardımcın olsun. Evet. Viraştê ma dewam ken. Viraştê ma dewam ken. Ma eka vênên kom. Selaxon ma ra Ozan. Ma tera von Ozan Murat. Ozan Murat Çiftçi. Pencera ra nadana, telo biskê tadana, ma kê şinê ver cever, ti çira cever cadana, way, way, Se- way, way. Pencera ra nadana, telo biskê tadana, ma kê şinê ver cever, ti çira cever cadana. Way, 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 way. Aho, kekê Murad, aho. Ma şinê serê tapê, nişma per û qanatê, heqê muradê ma kerd, remnena kenê apê. Way, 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 way. Ma şinê serê tapê, nişma per û qanatê, heqê muradê ma kerd, remnena kenê apê. Way, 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 way. Pencera ra nadana, telo biskê tadana, ma kê şinê ver cever, ti çira cever cadana. Way, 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 way. Saet weş kekê Murat, saet weş. Başkan etya meters. Çimê to sîyo komero, mayê to ke memero, dest keno şoro şîş ra, o ke ma ra omero. Way, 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 way. Çimê to sîyo komero, mayê to ke memero, dest kenî şono şîş ra, o ke ma ra omero. Way, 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 way. Pencera ra nadana, telo biske tadana, ma kişine ver cever, ti çira cever cadana. Way, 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 way. Pencera ra nadana, telo biske tadana, ma kişine ver cever, ti çira cever cadana. Way, way. Veng tu weş ib kek Murat, veng tu weş ib, veng tu weş ib, veng tu weş ib. Veng tu weş ib bira. Toncî xeyr ome kek Murat, sarî çimon ser. Roş bira. Pîron şima xêr di. Durum ti senîn qirban? Zekî abi, başkan, şima xêr ome, sarî çimon ser. Hürmet kena. Murat, ena dore deyna ma tu gên. Mi tu nîguretê walla, milet va, va îla şima Murat gên, va tamam, sarî çimon ser. Muheqeq a cira. Wallahî îstek ver ma tu gên biro. He. Toncî xeyr ome, veng tu weş ib, saet tu weş ib. Êr dê misafir ma zaf değerli est. Ma hana yo diğer ma yîn don qal kerdiş, yo diğer yîn don qal kerdiş. İki tane değerli misafirimiz var. He, öyle mi? Tamam o zaman. Şimdi başkana mı sorular soralım yoksa başkan dedim biraz rahat olsun. Gerçi o siyasetçidir, onda heyecan yok. Başkanım, mikrofonla alacağım. Assolist Hasan abimiz bekliyor. Assolist. Bak buradan sana teşekkürler gönderiyorum ha, bilesin, evet. Başkanım, ma tu ra zazakî pers yon tirkî? Ti senî zan hina pers kir, ferq nêkeno. Vana Türkçe soralım, Zeki abim de anlasın. Sıkıntı yok. Sayın Başkanım. Program Zazaca bir program olduğu için ben istiyorum ki Zazaca şey yapayım eğer, evet. Yok, kendisi Zazaca çok iyi biliyor. Valla biz senin için diyoruz, yani sıkılmayasın, sen de anlayasın demek istiyorum. Söyle, mikrofonda söyle. Zeki abi diyor ki... Ben zaten yüzde 60 anlıyorum. Hocam sen istediğin gibi konuşabilirsin. Sorun yok. Tamam, mikrofon açık kalsın. Bir de bir Zaza programıdır. Daha güzel olur. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başkan ma, ma xu rê gêrên yo stüdyo. Aslında ma şî Çolîg, Allah razî bi, Çolîg iz ca da ma, va biyerên tîya, ma etê ra bişîyên bomên binêk ma zualix dîn. Bacê başkan ome mi vîr, mi va ma başkan xu ra persik, başkan ma hana yo viraşte virazên, program virazên, cê ma çin, Allah tera razî va Yakup abi va. Sizden yaşça çok büyük olduğum için bana hep abi diye kullanın. Ben teşekkür ediyorum. Ayrıca benim bacanak sayılıyor. Bir amca kızını ben aldım, bir o aldı. Onun için bu kadar seviyorsunuz. Evet. Dedi ki kültür merkezi Zaza TV'ye açıktır. Program yapabileceğiniz kadar yapabilirsiniz. Ne katkı olursa ben size yapayım. Allah razı olsun. Bunu bize söyledi. Kendisine ben teşekkür ediyorum. Başkanım, bu Zaza Televizyonu hakkında biz size siyasetle ilgili bir şey sormayacağız. Çünkü burası bir müzik programı. Zazaca, Zaza Televizyonu hakkında müzikle ilgili bize bir şeyler söylerseniz mutlu oluruz. Tabii, sarıt ayze sarê Zaza TV d gueştarê ma kên, ma hemin ir muhabbet xu şirawîn. Şewê hemin weş ib, program ma bi xêr ib înşallah. Xêrî ser biçarin. Ez ewil şima r teşekur kena. Şima ma dawet kerd in program, ma amê itya, ma şima dirî. Ma Zazakî en azından ma heta bêşk ma xwu îfade kên. Yalnız ez sarê de enay vaj, newi tezira ma vaj, ma Zazakî sanat qisê kên. Aslında xetê ma, eksiktê ma ana wa. Ma Zazakî sadece ma vaj se gündelik zuwan olarak ma kullanmış kên. İşte ti sekîn, ti şin ça, ti çara yên, zê ay. Dolayısıyla ma ara sıra Zazaca ma ekonomî, Zazaca siyaset, Zazaca sanat ma qisê bikerdin, belkî ma em şitiya daha xwu rehet îfade kerdin. Fakat qolê Tirkan olur ki suçu lisan eylersek, ma sığınmış af, ayze sarê ekran gueştarê ma kên, ma sığınmış afgin bin. Mümkün mertebe ma Zazakî qal biker, ez qayîla Zaza TV Zazakî qisê bikir. Tabi ewil id ayze Zaza TV nawa ru emek do, çaba gayret muejno ra, heminir tiyara teşekkür kena. Gerçekten ihtiyacê ma bif, zuan ma gittikçe biyên vin. Mi zaman zaman, en heşt ser zetiya belediye başkanı biya, inanın miz epey mücadele kerd. Mesela aniye zuan ma gittikçe ben vin. Ma işte seni en zuan xu sürekli çid bibindarın, gündemit bibindarın diye maz teki mücadele ki. Ma seke, mesela ma tiya en kültür merkezi xud ma Zazaca program devraştış. Zazaca ma tiyatro tiya dekay kerdiş. Dolayısıyla ma anay zan ki yo kültür pê zuan xu yaşamış bin. Ajura eg zuan ti çin yevse o kültür xu ra ti mahrum. Maz qayil Zazaki xu en hol yo şekil id ma pê qisê biker, ma yaşatmış bik inşallah. Ay nesil zey yin ma heta yin ber. Yo ihtiyacif, ajura ezaf teşekkür kene ayze emek do çaba sarf etmiş kö en televizyon kurmiş kerda. Maras, aze maras bir anawa, ana televizyon seni ling ser biman, yani seni pay vind biman, seni canlı biman, seni çi xu nekubin. Ma maddi manevi ma yindiri, ma in desteklemiş ki. İnşallah maras çıta biyorse, ma zi Zaza TV diri, ma hana baş, ma Zaza TV diri. Tabi pe ena rayı işte em şu stüya huzur şima de olduğu gibi yerel sanatçı ma itiyay, gerçekten her yo mar yo değereko, her yo mar yo kıymeteko. Master teşekkür ken. Ajura tiya yiz xu ifade ken, en azından ay kelaman xu, ay türkan xu tiya van ve en program ayze gueştariyên program kin. Pê kêf weş gueştarê yin iz kin. Ma zî pê kêf weş bin. Dolayısıyla ma hemi ma zanî ki görev ma weka Yakup abi vava etiya tahsis ma kî, yani ma etiya program virazên. Değil ki etiya mi dest ra çıta biyor. Qê en ve benzeri programan ma her daim, her daim ma dest xu kî bin kera, ma tiya ra pês dest xuz, qolê Tirkan ra ma dest xu sarê xu piya kên bin kera ra. Ma ara sıra ma Tirkî kên miyan, mi sarı dizva, suçu lisan eylersek afola. Dolayısıyla ma sanat raz, sanatçiyan raz hes kên. Sanat, sanatçı qey ma, qey yo toplum gerçekten zaf değerli, damar yo toplumu. Ajura ma kıymet dancı. Ma dest raz çik biyorse ma bên yardımcı, hatta ka ma bawer kên ma bi yardımcı. Tiyara pez ma dest raz çıta biyorse, ma rene yardımcı, ma rene de destek. O en program ma zirne bi xêr if înşallah. Allah razı. Başkan mastur zaf teşekkür kên. Ma lewlon te çima, Allah yardımcı tu, Zeki abi piyab. Diyerbaz ma diyin, zaf vinde devan qe Hasan abi ma ka binên ha gen. Ma bacı rine sualon şima ra persên. Çend sualê kurmancî zî este dipirsim Zeki abi. He? Ya o kurmancî zon ya. Yazık tinu. Viraştê ma ena deqat. Hesan abi ma tu biyer. Ma diyerî hazira, diyerî hazira. Hesan Berdibek. Hesan Berdibek. Hesan Berdibek. Hesan abi tu xêr omê. Mikrofon to, sahne ay to bro. Şun şima piyoro xêr û başkanım, merhaba şima. Merhaba. Kekê Hesen, saet weş kek Hesen. Çolîg merbûn cebex çiro, nûnîyo derî zeyo gulo. Awk ma serdîn, derê ma pak, guel ma zaf bibîn guelo. Awk ma serdîn, derê ma pak, guel ma zaf bibîn guelo. Ma în Zazo, ax ma estî, feqîrî wîr çî ma bestî. Ma zulmî, îşkence dîyo, ma mazlumî, wax ma estî. Saet weş, kek Hesen, saet weş. Hayron aletim. Deştê Çolîg, deştê ma wa, ma him rûmet him çîna wa. Ma filhû kerd, ma awk dawa, ma cuyî kozika dawa. Ma filhû kerd, ma awk dawa, ma cuyî kozika dawa. Ma în Zazo, ax ma estî, feqîrî wîr çî ma bestî. Ma zulmî, îşkence dîyo, ma mazlumî, wax ma estî. Ma tay Dersim, tay Xarpêtray, ma tay Varto, tay Diyarbekray, ma Çolîg ra, Siwerek ray, ma hem Dîcle hem Firat ray, ma Çolîg ra, Siwerek ray, ma hem Dîcle hem Firat ray. Ma în Zazo, ax ma estî, cehalet wîr çî ma bestî. Ma zulmî, îşkence dîyo, ma mazlumî, wax ma estî. Çolîg çemo, derê duzî, deştê Çolîg xelo rizî. Ma çirê xwu vîranî kên, biray xwu renc ber ezîzî. Ma senî xwu vîra bikir, umbaz xwu renc ber ezîzî. Ma Çolîg jû, ax ma estî, cehalet wîr çî ma bestî. Ma zulmî, îşkence dîyo, ma mazlumî, wax ma estî. Kek Hesen, Kek Hesen, saet tu weş bira. Bravo, weş, veng weş, veng zelal. Ti honci xêr ome, sarı çimon ser. Ti ma nişkit, Çoliga heyon etya lingê tu erd ser niya, sarı çimon ma sera baba. Sarı çimon weşim. Durum tu hol inşallah. Çok şükür, hamdolsun. Keyf, hal, vaziyet. Çok şükür, program piz xeyrli. Allah tu ra razı. Yardımcı tip. Allah tu ra razı. Şanslı, size başkan insoyê. Vallahi yo başkan paştî mi di, eka bi dihîv. Eka bi dihîv. Yo başkan, yo Zeki abi. Zeki Bey. He. Zeki Bey, merhaba, siz de hoş geldiniz. Gerçekten gurur duydum bir Bingöllü olarak. Yani buradan gidip Kanada'da büyük bir iş adamı, yani böyle bir başarı elde etmek gerçekten herkese nasip olmaz. Biz hep Nusret'i biliyorduk. Meğerse bizim Zeki abimiz de varmış. Allah hayırlı uğurlu etsin, yolun açık olsun. Sağ olasın, teşekkür ederiz. Zeki abi, biz bu küçük ilçede bir küçük bakkal açmaya cesaret edemiyoruz. Ama kocaman Kanada'da böyle iş sahibi olmak, ayaklarınızın üzerinde nasıl durdunuz? Bize bir püf noktası söyleyin. Zaten oraya gelemiyoruz. Burada bari ufak tefek bir şey açalım canım. Şöyle söyleyeyim. Aslında bizi çok sıkıştırıyor Sayın Başkan. Aslında hani başarmak bence çok zor bir iş değil. Allah şahittir, zordur abi. Vallahi Allah şahittir, zor bir iş değildir. Bence Hiç umrunda bile değil adamın ha. Görüyorsun. Bence başarmanın başlangıç noktası insanın ta kendisidir. Abi, onun sırrını ben öğrenmek istiyorum. Sırrını söyleyeyim o zaman. Zaten gelemeyiz biz. Yok, gelirsin, gelirsin. Buyur. Şimdi eğer insan kendini keşfetmeyi öğrenirse, bir insan kendini keşfetmeye başladığı an ve gerçekten insanların hayalleriyle isteklerini birbirine ayırttığı zaman, o zaman o insan bir girişimci olur. Bir girişimci her zaman bir hayali vardır. Her şey bir hayalle başlıyor aslında. Bizim tahmin edemediğimiz, hiç düşünemediğimiz tek şey aslında hayalle başlıyor. O dünyayı yaşayabiliyorsun. İsteklerin dışında. Şimdi istek ayrı bir şey, hayal ayrı bir şey. Bizim insanlarımız, özellikle gençlerimiz istek ve hayallerini çok karıştırıyor. Ya ne bileyim, avukat olacağım ya da doktor olacağım ya da başbakan olacağım. Bu bir istektir. Bir hayal değildir. Çünkü o isteği, o hayali o istekten ayırdığı an aslında sadece o hayalin için yaşıyorsun. O hayalin uğrunda uğraşıyorsun, enerjini, disiplinini hepsini ona harcıyorsun. Çünkü o anda kendini de aslında keşfediyorsun. Keşfettikçe derinleşiyor aslında o iş. Bir girişimci oluyor. Hayal bir girişimciye götürüyor. Girişimcilik seni ona inandığı an cesaretli oluyorsun zaten. Artık ondan sonra bir geri dönüş yok. Tek bir şey var, değer yaratmak istiyorsun. O değer de senin inandığın kadar cesaretli olmayla beraber başlıyor. Ve asla ve asla dur demiyorsun. Her geldiğin başarının en üst noktasına bile yeniden sadece bir başlangıç noktasında olduğuna inanıyorsun. Hala da ona inanıyorsun. Daha çok şey başarabiliyorsun. Çünkü başardıkça inanıyorsun. İnandıkça cesaretli oluyorsun. Cesaretli olduktan sonra zaten başarıyorsun. Şimdi Zeki abi, doğrudur, güzel konuşuyorsun, tebrik ediyorum. Şimdi kendi ülkende olsan, hadi çevren var, tanıdığın var. Şimdi koca Kanada, dünyanın öteki ucu, dil yok, çevre yok, tanıdık yok, akraba yok, işte aşiret yoktur. Nasıl ayaklar... Zeki abi, dünyada benim üç şeye aklım ermiyordu. O uçak o kadar ton ağırlığında, ne kadar bana anlatsan anlat, kafam almıyor. Nasıl havada durup gidiyor, bir. İkincisi, bu cep telefonuyla burada alo diyorsun, Kanada'da efendim diyor. Saniye geçmeden, Allah şahittir, aklım almıyor. İki. Üçüncüsü, balık suyun altından nasıl nefes verip yani alıyor, aklım almıyor. Bir de dördüncü siz eklendiniz. Teşekkür. Buna aklım ermiyor abi. Ben yine size sorular soracağım. Evet. Şimdi Zeki abimiz, Kürtçe okuyayım mı sana bir tane? Ya oku bir gitsin ya. Vallahi bir tane Kürtçe ona okuyayım ben. Teşekkür ediyorum. Bir halı okuyayım. Hoş olsun. Tamam. Hasan abiye daha sorular sormadım. Şimdi size ve başkanımı sıkıştıracağım. Evet. Zeki abi, soruları hazırlamamışım. Allah şahittir, bakın. Burada Fesih Zeki Mert demişim, sorular yok. Doğal bir program. Hocam, inan ki senden korkmuyorum. İstediğini sor. Ma yo diyarêka kurmancî von. Înşallah, he. Çimkî mîyon viraştê ma, gere yo diyarêka kurmancî zî bib. Ma niz xê Zekî abi şeref do, ma qey von. Se. De xalo, ê xalo, ê xalo, ê çemê çetele, çemekî sare xêr. Wî de çemê çetele, çemekî sare, xertî xêrxwazê cîabekî bide xalê min evdo begêra. Belê bende romê, bendekî girane xalo, destê mi kelepçe da rizîyane xêlo. Ax de xaloy, de xaloy, wezgirtî me hoy, hoy, xerîbîye. Oy, oy, oy. De xaloy, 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 çemê çetele, çemekê pir file xêlo. Belê çemê çetele, çemekê pir file xêlo. Eskerê Romê destê mi dane kelepçe, berê mi dane hefsexana Diyarbekir, wez nizanim kuda di çime xêlo. Belê bende Romê, bendekî girane xalo, destê mi kelepçe da rizîyane xêlo. Ax de xaloy, hawar xaloy, wezgirtî me hoy, hoy, xerîbîye. Oy, oy, oy. Yo kurmancî ma xê Zekî abi ba. Valla bir sürü televizyon programlarına katılmışım. Hiçbir tanesi bu kadar güzel olmamıştı. Eyvallah, o senin güzelliğin abi, teşekkür ediyorum. Sizin güzelliğiniz hocam. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hasan abi, Hasan abi, hele mikrofon al kurban. Birkaç sual sorayım başkanımıza, daha ben sıkıştıracağım onu. Evet, bravo, gueş bû tu ser baş. Hesan abi, Reşber Ezîz ma sinasnê qirban. Pîr ma o, ustad ma o. Dêrî heyon eka omey vatiş, heyon evana qey zazê wêş biz, dîyaro nîvon dewam kên. Eceba ti zê Zekî abi hina qet düşünmüş bî ti va ki ez birês Reşber Ezîz birê xo, yon ti va ez hina xur çap xud vaj. Ez haya ken, xo otur yo yakıştırma xêr biraz. Min o to piyoro çolik piyeserik ma nişkin. Ma nişkin ez zona. Yani omo xeyal ti qe eceba ez birês birê xo. Sadece yo amaç mi ez zê tan şima sanatçı in gurran nuwen mi ez hobi olarak yani yo kültür elçisi ina. Ama dêr tu zî ez maz gueşnon birê xo ser yan. Tamam, dêr, dêr mi est, o îlham mi yi ra guret mesela. Ha, tu yi ra guret, e. Ma İstanbul de pîya bî, çar punc sêr ey het pîya, bajî şi Almanya, o meşe esker. O îlham mi yi ra guret. E, binêz demek ki aile genetîk iz ost, qol tirkona vun genetîk ost ya. Est. Binêz îna ailesel yo kalıntîz esta. Merak iz ost, şevk iz ost. Demek ki ever yîne bîya pîl ya o Körler Derneği pur muzîsyenî, pur enstruman, her yo gîtar cenin, yo klavye cenin, yo akordeon cenin, enûn aynî bîya pîl, çar punc sêr enûn aynî bîya. Uca ra binê müzik sevgisi umu, bajî îna qalin niştiş iz Zazaca mesela qal ken. Em mumkun bi Çolîg id ez Zazaca qal ken. Mi hema heta îkê baay mi, Allah rehmê xwu pêk, yo kelîme mi ti tirkî qal nêke. Ez şarmîyen baay xwu tirkî qal bik. Mi Zazakî qal kerdin. Yanî binêz îna hakîm a, yoz binê ez duyarlî ya, ma îna rê rê qol başkana ma tirkî iz kenî, ma ancax otir îfade bik. Ez binê duyarlî ya, binê empatî ken, yanî hasasîyet mi est. Binêz îna toplumsal yo muhalefet bib, toplumsal yo eleştirî bib, toplumsal yo çi bib se, lawik gereke lawik mi hê ay ser. Mesela hela bin îkê yo van ma în Zazo ax ma est, raşta ax ma est, wax ma est, ma zulüm dî, ma îşkence dî. Otir lawik ma îna yo şewê mişorî yo grubê umbazû ma esta, ma îna şorî. Hayên pê ez şima Çolîg id virazên. Ma yên xwu ser, ma îna umbaz yên yo ca, ma wên nişên ru lawkun xwu vun, ma dêru vun. Mesela holê min ma vet, hela bin tu va ma çî id vun. Yanî otir est no des hay lawik ma est. Yanî holê min ay Reşber Ezîz a, yon ay tu, ha, tu vet, tamam. Hol muzîkê anonîm înê Çolîg o. Söz yüz min o yo umbazî. Yanî aya şewê mişorî ma uca nuştu, ma uca vat, ma uca qeyd ke, ca roja bîn zê bomba teqa qoltir. Xora ti yo dêr bimiz, guêş mi ho tu ser a, tu taqîb kena. Te hema sosyal medya ca paylaşım virazin tu. Aya hal, en min nimtik çîna ca, evin wa kum gönse wa xo tira îstîfade. Ma tur teşekkür kên. Allah razı. Ana qalê tu zevac, yanî ez neg Reşber Ezîz, yanî ez cehdeyê î ra şêr mîr bes a. Eka Hesen abi, Reşber Ezîz namdar yo ozan ma o, êz qayîl a vace birês ci. Eka tu von ki ma yo tek nêresên ci. Her kes mücadele ken, vaz don menzil, oca vone birês menzil. Êz qayîl a hina hol dêrun binus, hol vac ki, wa yo mi ra vac ki, ya bon helal olsun. Reşber Ezîz sir rehmet bo, Hesen abi ho cehdeyî ra sin, wiz resa ci. Yanî în yo yarış. Fom ke abi? Otir yarış. În yo yarış, yarış. Teşvîk kon, çew. Eka başkan ma von ki ez hina bixewit, ez yo îcraat viraz, salaxon ri cehdon virazî, aw virazî, îna bikir, feqîr fiqarî ri yardım bikir ki, yonê seçim bi ki, millet vaj ya helal olsun. Wille mîyerik xewatêko weş ke ma onca oy don di. Zekî abi sana nîyo. Mesela von Çadı abi Kanada di von, ez oti iş bikir ki çim mi başka ülke di von. Ez siva şir Amerika di iş bikir, çi Almanya di. Yo yarış yanî. Yo hedef. Emir nîqet, ha, yo hedef ez. O zaman yo hedef. Ha, yo hedef yanî. Aynen. Sarı çimon ser. Eyvallah, di sualınız ez yok, başkana iki sual soracağım. Soracağım. Reklamlar mı diyelim? Ya valla reklam diyorum, başkan desin. Zaten şarkı okumuyor bize. Reklamlara giriyoruz başkanım. Bir reklamlar deseniz mikrofonda. Ma şin reklaman. Tamam.